ሰላመትና ትብጽሐኩም መትረይም ወቅሩብ እንዴ ገአኩም እሊ በርናምጅና ታብዖ ለህሌኩም ሓይሳም መተቀብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ። እትሊ ናይ ዮም በርናምጅና እብ ሰበት ሓለት ዓፍየት እት ሙዴርየት ፎሮ ለከስስ ጽበጥ እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። እሊ እብ ሰበት እሊ ሐብሬ እግል ለሀበና ምስልና እንሰር አሰይድ መሓሪ ቃልአብ መስኡል መአሰሳት ዓፍየት ሙዴርየት ፎሮ እንሰር ምስልና ሀላ። አሰይድ መሓሪ፣ አወል ለመቃብለት እላ እግል ትውዴ ባክና ሰበት ሰማሕካ እግልና እግል ነሐምደካ እንፈቴ። እሊ ሐብሬ እሊ ሓለት ሙዴርየት ፎሮ እት መጃል ዓፍየት ለገንሕ እግል ተሀበና በህለት ቱ። ከቀደመታ ተፋሲል ነአቴ፣ እት ሙዴርየት ፎሮ ለልትህየብ ክዳማት ዓፍየት ለብንየት ተሕትየት ናይ ለመአሰሳት ናዩ ሚ መስል፧ ኣብ ንኡስ ዞባ ፎሮ ሓሙሽተ እት ሙዴርየት ፎሮ ሐምስ መአሰሳት ዓፍየት ወአርበዕ ንቃጥ ዓፍየት ብና። እሊ በህለት ክለ መራክዝ ዓፍየት ወሰለስ ዕያዳት በህለት ቱ። እምበል እሊ አርበዕ ንቃጥ እብ ጀምዕ ስዕ መአሰሳት ዓፍየት ሀላ። ትሽዓተ ትካላት ጥዕና ኣለዋና። እቲ ንህቦ ኣገልግሎት ተመላለስቲ ሕሙማት ኣለውና፣ ደቂሶም ዝሕከሙ ሕሙማት ኣለውና፣ ላቦራቶሪ፣ ፋርማሲ። ለእሉ ነህይብ ክዳማት እግለ እት ለአትቀባብሎ ወእታ መአሰሳት እንዴ ሰክበው ለልትዓለጆ ክዳማት ነህይብ። ላቦራቶሪ፣ ፈርሜሸት፣ መታብዐት ቀደም ወግረ ውላደት፣ ውላደት፣ ክታበት እማት ወአጀኒት፣ መርመራ ናይ ኤች አይ ቪ፣ እግል ዐመሲ ወአጀኒት ወሱክ ነብረ ነህይብ። ዐመሲ ለልታከ እቱ ከፈፍል፣ መታብዐት ለለዐዴ ወለኢለዐዴ ሕማማት ወብዕድ ክዳማትመ ሀላ። ንህብ ኢና። ካልእ መጸበይ ጥኑሳት ኣለዋና። እለን ዘክረን ለጸናሕካ መአሰሳት ዓፍየት እግለ ሸዐብ ለለሀይባሁ አው እግለ ስካን ለለሀይባሁ ከደማት ካፊ ቱ እግል ኒበል እንቀድር። እግልሚ ርኤና ምን ገብእ፣ ሙዴርየት ፎሮ እት ምግብ ወዲብ ጽርግያ ለህሌታ ምን ብዕድ መናጥቅ እንዴ ሰብከው ወእንዴ ሳግመው ለመጽኦመ እግል ለህለው ሰበት ቀድሮ፣ እሊ ለዘከርካሁ መአሰሳት ካፊ ቱ እግል ኒበል እንቀድር ወለ ከፎ፧ እቲ ዘሎ ትካላት ጥዕና እኹል እዩ ክንብል ንኽእል ኢና፣ ምስ ብዝሒ ህዝቢ ኣብ ግምት ኣእቲኻ። እንተኾነ ግን ኣቀማምጣ ናይቲ ህዝቢ ፋሕ ዝበለ እዩ። ማለትሲ ካብ ትካላት ጥዕና ምስላ ለሀላ ዕልብ ስካን እላ ሙዴርየት ለሀላ መአሰሳት ዓፍየት ካፊ ቱ እግል ኒበል እንቀድር። ምናታ፣ መሕደሮታት ናይላ ስካን ፍንጡር በህለት ምን አካናት መአሰሳት ዓፍየት እንዴ ሬማ ለነብር ሸዐብ ሰበት ብና፣ ለስካን ካፊ ክዳማት ረክቦ እግል ቲበል ኢትቀድርኒ። ስካን እላ ሙዴርየት እት ክለን ከፍሎም፣ ሰሮም እት ረይም ባካት በህለት እት አድብር ወሰሮም ሄኔ እት ጋድሞታት ለነብሮ ቶም። ለእት ጋድሞታት ለህለው ክምኩማም ቶም። ለእት አድብር ለህለው ላኪን ፍንጡራም ሰበት ቶም፣ ከደማት ባቅዕ እግል ልርከቦ ኢቀድሮኒ። ለአማን እላ ትግባእ እንዲኢኮን፣ ሕኩመት ወውዛረት ዓፍየት እት ረይም ባካት እግለ ለሀላመ አውለውየት ሰበት ተህይቡ፣ ዲቡመ መአሰሳት ዓፍየት ሀላ። እሊ ንቃጥ ለእምብሉመ እግለ ስካን ክዳማት ሰኒ ለህይብ ሀላ። ሰበት እሊ፣ ካፊ ከደማት ሀላ ምንመ ይእምብል፣ ለልትሐመድ ክምሰልቱ ላኪን፣ እብ ትቡት እግል ንትሃገ እንቀድር። ርሑቕ ከባቢታት ትካላት ጥዕና ኣለዋና። ተወሳኺ ከኣ እዚ ንቁጣ ጥዕና ኢሉ ተጸዊዑ ዘሎ እውን ሓደ ነቲ ህዝቢ ጽቡቕ ኣገልግሎት ዝህቦ ዘሎ እዩ። ካብ ግዜ ናብ ግዜ ዕብየት እናረኣኻ ክትከይድ እንተዘይኮይኑ፣ ብሓደ ግዜ ጥር ኢልካ ናብ 100 ወይ ናብ 90 ክትበጽሕ ኣይትኽእልን ኢኻ። ምኽንያቱ፣ ከም ዝብለካ፣ ሓደ እቲ ኣቀማምጣ ናይቲ ህዝቢ ዐቦት እት መደት ሐጫር ኢልትሐቀቅኒ። ምን ወቅት እት ወቅት ለልትረከብ ሰርግል ቱ። እት ሐቴ ኢነት፣ 90% አው 100% ዐቦት ክዳማት እግል ተሐቅቅ ኢትቀድርኒ። ሰበቡ፣ ክመ እብሎ ጸናሕኮ፣ ለስካን እት ሐቴ አካን ክምኩማም ኢኮኒ። ለመካሪት ምድርመ ጣፌሕ ኢኮኒ። መሕደሮታት ለስካንመ ምን መአሰሳት ዓፍየት ረይም ቱ። ሕነ ላኪን፣ እሊ መታክል እግል ንጋብህ፣ እት ኩሉ መአሰሳት ዓፍየት ዐመሲ ለልታከ እቱ ከፈፍል መባኒ ብና። ኦሮት ምና እት ደሐን ውላደት ለሰጀልናሁ ዐውቴመ እሊ መታከ ሐራሳት እግል ልግባእ ቀድር። ካልኣይ፣ እብ ጀሀትና ለገብእ ተዕቢኣት ሀላ። እብ ጀሀት ሸርከትና ለገብእ ተዕቢኣት ሀላ። እሊመ ኦሮት እግል ዐቦት ሰጅል ለሀላ ጋር ቱ። እሊ ስጁል ለሀላ ናይ 20% ዐቦትመ ለንትፋወሽ እቡ ዐቦት ምንመ ኢኮን፣ እብ አዜ ዝያድ እግል ንክደም ሰእየት ለለህይብ ቱ። ዕብየት ከምጽእ ይኽእል እዩ ኢልና ንሓስብ። ዲባ ናይ ቀደም ውላደት ለትገብእ መታብዓት ሄኒ ከፎታ ለሓለት፣ ሀል ለእማት አው ለዐመሲ ዲብ እንሰር ለሀለያ ቀደም ውላደት መታብዓት ወድያ ወለ ከፎቱ ምትመስል፧ ሚ ቱ ተቅይምኩም፧ ኣብ ክትትል ቅድሚ ሕርሲ ዝሓሸ ዕብየት ዘለዎ እዩ። ዳርጋ ዝበዝሓ ልዕሊ 90% ኣብ ትካላት ጥዕና ምክትታል ይገብራ እየን። እቲ ዘሎ ኣብ ግዜ እቲ መታብዓት ቀደም ውላደት ለሔሰ ዐቦት ለትረአ እቱ ወራት ቱ። ዝያድ 90% ዐመሲ እት መአሰሳት ዓፍየት መታብዓት ወድያ። መደት ውላደት ምን ኢገብእ መደት መታብዓት ሰርገል ዐበ ሀላ። እት መደት ውላደት ላኪን፣ ለዐመሲ እት ረይም ባካት ለሳክናት ሰበተን፣ አስክ ዕያዳት አስክ መጽአ ለሀለ መታክል፣ ዓዳት ናይላ ስካን፣ መስአለት መናበረት፣ ሰረን ዐመሲ አምዕል ውላደት ናየን እክል ሕድ እግል ለአምራ ሰበት ኢቀድራ፣ ሰረን አስክ ሕክምና፣ ምን ፈጅር ወሐቆ ፈጅር እት ልብላ ወቅት ለነስአ፣ እብሊ ለመስል አስባብ እት ውላደት ምን ኢገብእ እት መታብዐት መሻክል ይሀላኒ። እብ ጀሀትና እግል ክም ከራ ክታበት ለመስል ወራታት እት አካናቶም ዶል እንገይስ፣ እት መጦርሄን ዐመሲ እንታብዕ። ሰበት እሊ እት መታብዐት ዐመሲ ሰርገል ዐቢ ርኩብ ቱ። ክታበት ንገብር፣ ኣብቲ ከባቢ ኬድና፣ ጎኒ ጎኑ ከኣ ነብሰ ጾራት ኣብኡ መርመራ ንገብረለን። እብ ኢረኪብ ሕክምና፣ መደት ሕርስ ለሳድፍ ሞት ህሌት ወላ ከፎ ቱ፧ እወ፣ ስጋብ ሕጂ ንዓና መቸም ብኸምዚ ክትሓርስ ኣደ ሞይታ ኢሉ ዝመጸና ዝኾነ ሓበሬታ የለን። ንሕና የለን ኢና ንብል መቸም። አስክ እላ እት መደት ውላደት ሞት ለሳደፈያ እም ትረከበት ለልብል ሐብሬ ኢመጽኤናኒ። እት መአሰሰት ዓፍየት ለሳደፈት ሞት ክሉ ረአሱ አለቡኒ። እት ረይም አካናት ላኪን እት ቤታ እንዴ ትወልድ ሞት ለሳደፈያ እማ ሳምዓም ይንአምርኒ። ሰበቡ ለሐብሬ እብ ገሌ ገሌ እግል ትስምዑ ለትቀድር ቱ። ሕናማ እት ረይም አካናት ወካይል ዓፍየት ብና። እሎም ወካይል እብ ሰበት ዓፍየት ዓም፣ መታብዐት ጀኒት፣ እም ወለመስሉ ለታብዖ ሰብ ምራድ ብና። ሞት ምን ሳድፍ እብ ገበዮም እግል ንርከቡ እንቀድር። ህቶም እት አትፋዝዖት ወአከቦት ሐብሬ ለሻርኮ ቶም። ለወካይል እት ባካቶም ለሳድፍ ዓፍየት ለከስስ ሐብሬ ለለቀርቦ እቡ ንዛም ሐብሬ ወተቅሪር ቦም። አስክ እላ ሄኒ መደት ውላደት ለትሳድፍ ሞት ለገንሕ ሐብሬ ራክባም ይህሌናኒ። መኻእለ ኣለና። ልክዕ መቕረቢ ጸብጻቦም ኣለዎም። ስርዓት እንታይ ንጥፈት ተኻይዱ፣ እንታይ ተራእዩ፣ እንታይ ተገይሩ ዝብል ጸብጻብ ዝህቡና ኣለዎ። ነሻጣት ክታበት እትለ ምዴርየት እለ ክፎ መስል፧ ዓመተን ኤርትርያ እብ ክታበት ምና ለተዐወተት እቱ፣ ደረጀት ኤርትርያ ሌጣ እንዴ ገብእ ከማን እብ ደረጀት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ ከማን ኤርትርያ ሕምድት ተ እትሊ ናይ ክታበት አሽቃላት በህለት ቱ። ከእትለ ምዴርየትኩም ሄኒ ገርዛኩም ዲብ እለ ዐውተ እሊ ሚ ቱ፧ እቲ ክታበት ሸፈነ ክታበትና ጽቡቕ እዩ። ማለት ኣብ ጽቡቕ ኩነታት ኢና ዘለና ማለት እዩ። እዚ ኸኣ ሓደ እቲ ሕብረተሰብና ኣዝዩ እት ከደማት ክታበት እት ሓለት ሰነይት ህሌና። ሰልፍ ኩሉ እሊ መጅተማዕና እብ ሰበት ክታበት ለቡ ቱ ፈህም ውቁል ቱ። ለአምር ሰበት ወቀለ ሄነ፣ ለገአት ዓኢለት አጀኒታ እግል ተአክትብ እት መአሰሳት ዓፍየት መጽእ። እግላ ለኢመጽኦመ ኖስና ሰበት እንገይሶም፣ ክዳማት ክታበት ንዙም ነህይብ። ሰሩ ለእንገይሶ አካናት ረይም ሐድ 85 ኪሎ ሜትር ለበጽሕ ጊሰት ወአቅባለት ሐድ ክለ ምዕል ለነስእ ወዲቡ ሐድ ክለ ሳምን ሰበት እንጸንሕ ከደማት ክታበት ካፊ ቱ። ለኢትከተበ ጅነ ሀላ እግል ኒበል ኢንቀድርኒ። ኣብ መንገዲ ጥራይ ናይ ክልተ መዓልቲ፣ ናይ ሓደ መዓልቲ ዝወስድ ቦታታት ዘለዎ ኢና ንኸይድ ማለት እዩ። ሕማም ስዕለት ዐባይ አው ቲቢ ሄነ፣ ለሓለት ሚ ትመስል ዲብ መናጥቅ እሊ፧ ሕራይ፣ እዚ ሕማም ቲቢ ኣብዚ ከባቢና ብትካል ጥዕና ጥራሕ ዘይኮነ ኣለውና ፕሮሞተርስ ወይ ከኣ እዞም ወለንታውያን ንብሎም ኣብ ሕማም ስዕለት ዐባይ እባ ገንሕ እት መአሰሳት ዓፍየት ሌጣ ኢኮን ክዳማት ለልትሀየብ። እት ኩሉ ደገጊት ወካይል ደገጊት ዓፍየት ለእምብሎም ሰብ ምራድ ህለው። ህቶም እት መታብዓት አሻይር ወተዕቢኣት ስዕለት ዐባይ ተረት ዐባይ ወዱ። ሕማም ስዕለት እብ ዓመት ምን ሒን እት ሒን ልትፈናተ። እብ ዓመት ላኪን ብዙሕ ለለአትሻቅለና ኢኮን። ሐማይም እሊ ሕማም ሰኒ ሕውዳት ቶም። ንሰርሕ ዘለና ማለት እዩ። ግን ብዙሕ ማለት ካብ ግዜ ናብ ግዜ ይፈላለ እዩ። ስጋዕ ክንድቲ ግን ኣብ ብዙሓት ኣለውና ኢልና ክንዛረብ ኣይንደፍርን ማለት እዩ። መላርየት እትሊ ባካት እሊ እግል ተህሌ ትቀድር። እግልሚ ሙዴርየት ፎሮ ርኤና ምን ገብእ፣ እት ግንራሪብ በሐር ለትትረከብ ተ፣ ክምሰልሁመ ገለ ገለ ወሓይዝ ለልትከረ ዲበ አው ለልሐልፍ ዲበ መንጠቀት ተ። ከመላርየት፣ ሓለት ናይ መላርየት ሄኒ ከፎ እግል ንርአይ እንቀድር፧ እወ፣ እዚ ናይ ሕማም ዓሶ ስጋብ ሕጂ ደሓን ዝኾነ እዩ ነይሩ። ሕጂ ግን ቁሩብ ከሰክፈና ይጅምር ኣሎ። ሓደ እንታይ፣ እቲ ዘሎ ክራማት ቁሩብ ብርትዕ ዝበለ እዩ ከም ትርእይዎ ዘለኹም። ሕማም መላርየት በዲር ደሓን ዐላ፣ አዜ ላኪን ሽወያ ለአትሻቅለነ ሀላ። ለሰበብ ህዬ እትሊ ወቀት ለዛሂረት ከረም ቃዝረት ታ። ስካን እለ ሙዴርየትና ሄኒ መብዝሖም እት ስብክ ወስግም ሰበት ነብሮ፣ መደት ሐጋይ ናይና ወእት ከበሳ ከረም ለበዝሐው ስካንና አስክ ለዐል በህለት አድብር ሳግሞ። አስክ አቃሊም ዐንሰባ፣ ግብለት ወአቅሊም ጋሽ ባርካመ ለሳግሞ ህለው። እት ለአቀብሎ መላርየት እንዴ ጸብጠው እግል ኢልምጽኦ ንትሻቀል። እት ልባካትና ላኪን መላርየት ብዝሕት ኢኮን። በል እሊማ ምን አድብር ከበሳታት ብዙሕ ማይ አስክ እንሰር ልውሕዝ። ሐናኒት ሄን እት ማይ ሰበት ትትፋሬ እሊማ ሰበብ እግል ልግባእ ቀድር። ኢትሰክብኒ። እሊ እግል ጋብሆት ሄኒ እብ ገበይ ወካይል ዓፍየት ደገጊት እብ ሕበር እንከድም። ሐድ 40 ለገብኦ ወካይል ዓፍየት ደገጊት ብና። ተእሂል መላርየት ለነስአው ቶም። አላት መርመራ ቦም። አድውየት ልትሀየቦ። እሎም ወካይል እት ከብድ ለሸዐብ ሰበት ነብሮ ምን ቅሩብ ለሕማም ታብዖ ወሐንተ መራቀበት ለአቱ። ብዕድ ነዳፈት ድዋርመ ሰበት ልትገሀስ እት ጋብሆት ለሕማም ዶር ወዴ። ሰበት እሊ እት መላርየትመ ብዙሕ ለለአስፈና ጋር አለቡኒ። ዘቕስን ግን ከኣ ኣይኮነን ማለት እዩ። ስለዚ ኣብዚ እንታይ ኣለውና ንሕና ተሓጋገዝቲ ንሕና ኣለውና። ኩሉ ግዜ ምስቲ ኮሚኒቲ ሓቢርካ እንድሕር ዘይትሰርሕ ኮይንካ ንበይንኻ ኣጣቂዕኻ ተምጽኦ ፋይዳ የለን። እምበለ እሊ እሉ እንዘክር ጸናሕና ናይ ከም ስዕለት ዓባይ ኦ መላርየት በህለት ጥጋዕ ለመስል ሕማማት ብዕድ እግል ለአስፍ ለቀድር አው እንቱም ክም መአሰሰት ዓፍየት እንሰር አሽቃላትኩም ለለአከበድ ሕማማት ብዕድ ሄኒ ሀላ ወላ ማ ኢፋሉ ወመ ላይ ወእነሱ ህሌኩም? እወ፣ ስጋብ ሕጂ ብዙሕ ሰከፍቲ ንብሎም ኣለዉ። ግን ሕጂ ኣብዚ ቀረባ እዋናት ማለት ኣብዚ ከባቢና ብዙሕ ተርእዮታት ዘይነበሮ እዚ ሊስማንያሲስ ንብሎ ኣሎ፣ እዚ ብልሃርዝያ ኢልና ንጽውዖ ቁሩብ እሱ ቀላቀለና ኣሎ። አስክላ ለልአትሻቅል ሕማም ቢልሃርዝያ ለከስስ ተሐዲ ኢጸንሐናኒ። ምን እሊ ለሐልፋ ውቀት ቅሩብ ላኪን እት ገለ ገለ ልትረአ ሀላ። እሊ ሕማም እሊ እት ልባካትና ርእያሙ ኢነአምርኒ። አዜ ላኪን ሐንቲ መራቀበት እቱያሙ ህሌና። ሐቴ ውሕደት እንዴ ከወና ዲባ እሊ ሕማም ለልትረአ እቱ አካናት እንዴ ግስና ላቦራቶሪ ወሐካይም እንዴ ወዴና መርመረ እንወዴ። እሊ ህዬ ዕዉታም እቱ ህሌና። ለሕማም አሻይር እንዴ ኢወደ እግል ለሀለ ሰበት ቀድር፣ ለአረይመ ለሕማም ሰበት ኢለአሙሩ አሰክ ሕክምና እግል ልምጸእ ኢቀድሮኒ። ሰበት እሊ ሕነ ተፍቲሽ እንወዴ። ሰበት እሊ እህትማም ዓይቢ ህዩቡ ሀላ፣ መታብዐት ትሉሉይ እንወዴ። ለሕማም ሰበት ተአመረ ወሰበት ትረከበ ሄኒ ሐንቲ መራቀበት አትይቱ። እቲ ምልክታት ከየርአየ እውን እቲ ሕማም ክጸንሕ ስለ ዝኽእል፣ እቶም ገሊኦም ከኣ እቲ ሕማም ከይፈልጥዎ ይኽእሉ፣ ናብ ትካል ጥዕና ዘየምጽዎም ክህልዉ ስለ ዝኽእሉ፣ ንሕና ኣብቲ ባይታ ወሪድና ብቲም ደረጃ ኣቑምና ፈተሻ ነካይድ ኢና ማለት እዩ። አድውየት እባ ከስስ ሄኒ፣ ከፎት ለሀላ፣ ክመ እሉ ነአምር፣ ዲብ ውዛረት ዓፍየት አክል ሕድ ዲብ ኩሉ አጥራፍ ዐድነ ለልትሀየብ አድውየት ተወጅድ። እትሊ ሄኒ እንቱም ከፎ እንቱም፣ አድውየት ለልትማረር ዲቡ ሸዐብ ሀላ ወለ ከፎ? እወ፣ ሕጂ እዚ ቀረብ ትካላት፣ ቀረብ መድሃኒት ናብ ትካላት ጥዕና፣ እዚ ብመደብ ዝተሰርዐ እንድዩ። ኣብ ስኢልካ ሓላፍ ዘላፍ ዝኾነ ኣወሃህባ ኣይኮነን ዘለዎ። ተውዘዕ አድውየት እት መአሰሳት ዓፍየት ንዙም ቱ። እት ክል ሰለስ ወርሕ መአሰሳት ዓፍየት አድውየት ልትወዘዕ እግለን። ክል መአሰሰት ዓፍየት ሄኒ ምን መክዘን አቅሊም ገርዝሃት ነሴ። እት ምግብ ሐቆ ከለስካመ ለናቅሰት ተምም እግልካ። እት አድውየት ተሐዲ አለቡኒ። እት ኤርትርያ ለይሀላ ደዋ ምን ገብእ፣ እተ ለሀላ አድውየት መሻክል አለቡኒ። ስሩዕ ዝኾነ ኣወሃህባ ኣለና። ኣብ መንጎ ምስ ውዳእካ እውን ሓቲትካ፣ ከምዚ ዓይነት ጎዲልኒ ኣሎ እሞ ሃቡኒ ኢልካ እውን ፍታሕ ይግበረልካ እዩ ማለት። ሓለት ጀው ናይ እለ መንጠቀት ልግበእ አው ጀግራፍየት ናይ እለ መንጠቀት ማ ርኤና ምን ገብእ፣ ብዙሕ ስዑባት ለብዲቡ፣ አድብር ለልትረከብ ዲቡ፣ እታ ክምሰልሁመ ለጀው ሽወይ ሐፋነት ለብዲቡ ትካ። እለ ዲብ አሽቃላትኩም ሚ ተእሲር ወዴ? እተ አሽቃላትኩም ሌጠ እንዴ ገብእ ከማን፣ ሐተ እተ ሸዐብ ለክድመት ናይ ዓፍየት ለረክብ ሚ ተእሲር ቡ ክትበል ቀድር? እዚ ከባቢ እዚ ኣብ ክልተ እንዲና ንመቕሎ ዘለና፣ እቲ ወቕቲ ናቱ፣ እቲ ሓደ ክረምቲ እዩ፣ እቲ ሓደ ከኣ እቲ ሓጋይ ማለት እዩ። ስለዚ ክልቲኡ ጽልዋ ኣለዎ። ኣብ ግዜ ዛሕሊ እሊ መናጥቅ እሊ ለሒን ናዩ እት ክልኤ በህለት እት ሓጋይ ወከረም ልትከፈል። እት ሽቅል ናሄነ ተእሲር ቡ። መደት ከረም እት ልባካት ሕማማት እብ ብዝሐ ልትረኤ። ሰበቡ፣ ለሒን እግል ሕማማት አርደት ጣፍሐት ሰበት ከልቅ፣ ክም ከራ ናይ አስተንፈሶት፣ ፍጋር፣ መላርየት ወለመስሉ ሕማማት ልትረኤ። መደት ሓጋይ ሄኔ ሐፋነት አሽቃላትና ለዐንቅፍ። እብ ዓመት ላኪን፣ እሊ መናጥቅና መደት ሓጋይ ሕማም ልውሕድ ቱ። እግል መሰል መደት ሓጋይ እሊ ባካትና መላርየት ይህሌት ዲቡኒ። ግንፋዕመ እተ ክምሰልሁ። እብ ፍንቱይ እት ጋድሞታት እሊ ባካትና ሕማማት ሑድ ቱ። እት ከራኡምለ ብሩድ ሰበት ቱ፣ ሕማማት እግል ልትረአ ቀድር። ሓጋይ ወከረም እንዴ እምብል ናይ ከበሳ እንዴ ኢገብእ ናይ እሊ ባካትና ሒን በህለት ቱ። ኣብ ሕማም ብተዛማዲ ንሕና ኣብ ግዜ ሓጋይ እቲ ሕማማት ይሓይሽ ማለት እዩ። ካልእ ሕማማት ተዘይጸኒሕዎ እዚ በዞም ተህዋስያን እዚኣቶም ክመጽኦ ዝኽእል ሕማማት ኣብዚ ወቕቲ እዚ ዳርጋ የለን። ክማ ልትአመር፣ እት ኩሉ ኤረትርያ ነዳፈት ድዋር እብ እህትማም ዐባይ ልትሸቄ ዲበ ሀላ። እግል እምበ ምን ገብእ ነዳፈት ምን ብዙሕ ሕማማት ለትዳፍዕ ከጥወት ሰበታ፣ እብ እህትማም ልትሸቄ ዲበ ሀላ። ከእንቱም እብ ጀሀትኩም ሄን እትለ ሙዴርየትኩም አይ ባጽሓም ህሌኩም እግል ኒበል እንቀድር? እዚ ሓበራዊ ከባብያዊ ጽሬት ንብሎ ብጣዕሚ ሓጋዚ ወይ ሓጋዚ ጥራሕ ዘይኮነስ፣ ሓደ ዓቢ ለውጢ ዘምጽእ እዩ። ምክንያቱ፣ ነዳፈት ድዋር ናይ ሕበር እት ሕፍዘት ዓፍየት ዶር ዐቢ ለወደ ወራት ቱ። ዓፍየት ዶል እምብል ሰልፍ ለትመጽእ ነዳፈት ድዋር ታ። እት ልባካት ናይነ ተረት ዐባይ ዋድየት ታ። እግል መሰል መትመዳድ ሙስተርሓት ዝያድ 90 ምን ምእት ባጽሓም ህሌና። ሙስተርሓት ለይሸቄት ዓኢለት ይሀሌትኒ። ነዳፈት ድዋር እብ ሕበር እት ክል ሳምን ገብአት ምን ገብእ፣ ሕማማት ብዙሕ እግል እንዳፍዕ እንቀድር። እብ ፍንቱይ፣ እብ ሐናኒት ምነ መጽእ ሕማማት ክም ከረ መላርየት፣ ከርፈስ ወዌልካም እግል ንትነጄ እንቀድር። እብሊ ሰበብ ሄኒ፣ ነዳፈት ድዋር እብ ሕበር እትለ ሙዴርየትና እብ ገበይ ንዝምት ልትጋየስ ወፍገሪት ለመጽእ ሀላ። ስለዚ፣ እዚ ኸኣ ኣብ ጥዕና ሓደ ዓቢ ለውጢ ከምጸልካ ስለ ዝኽእል፣ ኣዝዩ ጽቡቕ ዝኾነ ስራሓት እዩ ተሰሪሑ ማለት እዩ። እት መስአለት ናይ እብ ጅማዕ ለልዓዲ ሕማማት ርኤና ምን ገብእ ሄኒ፣ ለተቅይምኩም ሚ ቱ ዲብ እለ ሙዴርየት እለ? እዚ ብጸውታዊ ርክብ ዝመሓላለፉ ሕማማት ዳርጋ የለን እንተበልካ ሲ ምግናን ኣይኮነን። እብ ጀምዕ ለልዓዲ ሕማማት እትላ ሙዴርየትና ይሃላ ምን እምብል አትራዛቅ ኢኮን። አዳም ሐቆ ሐማ አሰክ ሕክምናቱ ለመጽእ። ለመጽአየና ሄነ ለቡኒ። ይሃላኔ እንደ እምቤመ ኢትገሴናኒ። ዮም ሐቆ ይሃለ ፈጅር እግል ልትረአ ሰበት ቀድር ለተዕቢኣት እት አካኑ ሀላ። ናይ ምራድ መርመረ HIV እንወዴ። ለተዕቢኣትመ እት አካኑ ሀላ። ምኽንያቱ፣ ሎሚ እንተዘየሎ ጽባሕ ክህሉ ስለ ዝኽእል፣ እቲ ጎስጓስ ግን ኣብ ቦትኡ ኣሎ ማለት እዩ። ስለዚ፣ እቲ ወለንታዊ መርመራ HIV ኣሎ። እትለ ሙዴርየት እላ እግል ልዳወ ለኢቀድር ሕማማት እግል ለህለ ጠቢዒ ቱ። አዘ ሰበቡ፣ አስክ ሪፌራል አው ናይ እስብዳልየት መርጃዕየት ለህላ ዲቡ አካናት እግል ሊጊሶ ለወጅቦም ሀለው። እሊ አክል አይ ብዙሕ ቱ ወሚ ቱ ሐል ናዩ ልትበል ቀድር? እወ፣ ሕጂ እንታይ፣ ሓደ ኣምቡላንስ ኣለና። እቲ ልዕሊ ዓቕምና ዝኾነ፣ እሞ ኸኣ ኢመርጀንሲ ዝኾነ ነገራት እንድሕር ኮይኑ፣ እቲ ኣምቡላንስ ጌርና። እት መእሰሳት ዓፍየት ናይና ለኢልትሀየብ ክዳማት ወሻፍግ ሐቆ ገብአ፣ አምቡላንስ እንዴ ወዴና፣ እግለ ሕሙም አሰክ ባጽዕ እንለእኩ። ሻፍግ ከደማት ለኢለሐዜ ሕሙም ሐቆ ገብአ ሄኔ ወረቀት እንከትብ እግሉ ወገይስ። ዝኾነ ሰብ በዓል ሕደር ዘየድልዮ እንተ ደኣ ኮይኑ፣ ኣምቡላንስ ኣላትና፣ በዛ ኣምቡላንስ ጌርና ምስ ንወስዶ ማለት እዩ። ክመ እሉ ነአምር፣ ውዛረት ዓፍየት ምን ሐቆ ሕርየት፣ ምን እንባተት ሕርየት በህለቱ፣ ሲያሰት ናይ መርዓየት ዓፍየት አሳሲ ለልብል በርናምጅ እንዴ ጸብጠት አስክለ ሸቅ እቡ ጸንሐት። አዘ እንታ እብ ረአይካ እላ ሲያሰት እላ ዲብል ወቀት ልንነገአከ ዶል ትርእያ ከፎ ገይስ ህሌት እግል ኒበል እንቀድር፣ ነቲጀታ ከፎ ትቀይማ? እቲ ፖሊሲ ቅኑዕ ፖሊሲ እዩ። ምኽንያቱ፣ ሕማማት ሲ መሰረታዊ ክንክን ጥዕና እንተ ደኣ ዘይጌርካሎም፣ ክትዓግቶም ኣይትኽእልን ኢኻ ማለት እዩ። ንኣብነት፣ መርዓየት ዓፍየት አሳስየት ለትብል ሲያሰት ሕኩመት ራትዐት ተ። እግል መሰል እትሊ ወቀት ሐደ 14 ሕማማት እብ ክታበት እንዳፍዖም ህሌና። ለሕማም እንዴ ልዝህር ዳፍዖት ልሔሳቱ። ሕማም እግል ትሳረ ላኪን ዐባይ እስብዳልያት ጣልብ። ሕማም ኢዳፍዕካ ምን ገብእ ለሕማም እግል ትሳረ የም አለቡ አዳም መይት። እብላ ሲያሰት ሄነ ተቅይር ዐቢ ማጽእ ሀላ። እብ ሰነት 1994 አው ሰነት 1995 ክታበት 5 ምን ምእት አው 10 ምን ምእት ሌጠ ዐላ። አዘ ላኪን ምን ለዐል 95 ምን ምእት ለበጽሐ እቡ ጋር ሕኩመት አው ውዛረት ዓፍየት እት ሲያሰት መርዓየት ዓፍየት አሳስየት ሰበት ሸቄቱ። እት ዕምስና ወውላደትማ ሐተ እስብዳልየት ዐባይ እንዴ ወዴካ ምን ረይም ባካት ለትመጽአከ እም ይህሌትኒ። ለከደማት እት ባካት ሸዐብ ወዴካሁ ምን ገብእ ላኪን ኩሉ ለአዳም ረክቡ። ለከደማትማ ደፈዕ ለቡኒ። ለአርክብት ህሌት ዐውቴ ዶል ትርኤ ሄኒ ለሲያሰት ራትዐት ክምሰልታ ልትወደሕ እግልካ። መጺና እውን፣ ሓደ ዓቢ ሆስፒታል ኮፍ ኣቢልካ፣ ካብ ኩሉ ከባቢታት ንክሓርሳ ናብኡ ንክመጻሲ፣ ኣየነይቲ እድያ ክትመጽእ ዝከኣል ኣይኮነን። እዚ ኣብ ከባቢኡ እንድሕር ጌርካሉ ግን፣ እቲ ህዝቢ ኩሉ ክረኽቦ ክእል እዩ ማለት እዩ፣ እቲ ኣገልግሎት ማለት እዩ። ምስልኩም ለሸቁ ዱቅሪ አንፋር ናይ ውዛረት ዓፍየት ለኢገው ወካይል ዓፍየት ደገጊት ሀለው። ናይ እሎም ዶር ህዬ እብ ከአፎቱ ትቀይሞ? መብዝሕ ወቀት ብዙሕ ሴድየት ክምሰልቶም ወብዙሕ ነሻጣት ክምሰል ሰርግሎቱ ለትሸራሕ። እብ ጀሀትኩም ሄነ ዲብለ ሙዲርየትኩም ከፎቱ ለትቀይሞ? እዞም ወከልቲ ጥዕና ዓዲ ንብሎም ብጣዕሚ ሓገዝቲ እዮም። ሓገዝቲ እዮም። ምኽንያቱ ንዓናሲ መሓውርና እዮም። ወይ ናባና ንክመጽእ እቲ ሰብ፣ ወይ ንሳቶም ኣብኡ ንክፍውስዎ፣ ጎስጓስ ከካይዱልካ፣ ዶር ወካይል ዓፍየት ደገጊት ሰኒ ዐቢ ቱ። እግልና አሳስና ቶም። ለሕሙም ህቶም እግል ልዳውዉ አው አሰክና እግል ልምጸእ ተዕቢኣት እግል ልውደው እት ኩሉ ሴድየትና ቶም። እት መላርየት ሐድ አርበዐ ወካይል እታ ሙዴርየት ሀለው። ህቶም ሐቆ ይሀለው ለሕሙም አስክ መአሰሰት ዓፍየት መጽእ እግል ልሙት ቀድር። ብዕድ እት ዳፍዖት ሕማማት ዶሮም ዐቢ ቱ። ዲብ ተዕቢኣት ነዳፈት ድዋር ናይ ሕበር ተረቶም ዐባይ ተ። ብዕዳም ናይ ቲቢ ወካይል ሐድ 14 ወካይል ሀለው እግልና። ሐማይም ታብዖ፣ ለበደው ሐማይም ለአመጽኦ፣ ተረቶም ህዬ ቀላል ኢኮኒ። ደሐን እም ወጅና ለታብዖ ሐድ 20 ወካይልማ ብና። እማት መደት ዕምስና እት ሕክምና እግል ልውለዳ ዕልበን ከም ክምሰልቱ ፈትሾ። አጀኒት ክታበት እግል ለአትምሞ ተዕቢኣት ወዱ። ሰፍራ እግል ኢትሳድፎም ራቅቦ። ሐብር ዓፍየት እብ ገበዮም እንረክቦ። ሰበት እሊ ዕንታት ናይናቶም። ካልኦት ናይ ቲቢ እውን ከምኡ ወከልቲ ኣለዉና ማለት እዩ። 13፣ 14 ዝኾኑ ኣለዉና። እዚኦም ከዓ ልክዕ ከምኡ ማለት እዩ። ሕሙማት የምፁልና፣ ዝጠፍኡ ሕሙማት ይደልዩልና፣ ጎስጓስ የካይዱልና፣ ብዙሕ ነገራት ከዓ ሓገዝትና እዮም ማለት እዩ። ስለዚ ናይዚኦም ብቐሊሉ ዝረአ ኣይኮነን ማለት እዩ። ካልእ ናይ ኣደን ህፃንን ዝከታተሉ እውን ኣለውና። ከባቢ 20 ዝኾኑ ኣለውና። እዚኣቶም ከዓ እዚኦም እውን ልክዕ ከምኡ ኣዴታት ኣብ ግዜ ጥንሲ ናብ ትካል ጥዕና ክመላለሳ ከም ዘለወን፣ ክንደይ ኣዴታት ኣለዋ ኣብቲ ዓዲ ይፍትሹ፣ ናብዚ ንኽመጻ፣ ናብተን ትካላት ጥዕና መጽየን ንኽረኣያ የጓሳግስወን፣ ይምህርወን፣ ይምኽርወን፣ ኣብ ትካል ጥዕና ንኽሓርሳ የጓሳግስወን። ቆለውዕ ክታበት ዝጎደሎም እንተልዮም ንክክተቡ ይጓሳጉሱ። ሓለት ናይ ደቅደም ወሱከር ሄኒ ከእፎ ተ ዲብ እላ ምዴርየት እላ፧ ዘይተመሓላለፍቲ ሕማማት ንብሎም እንድዮም። ብዙሓት እዮም። ከም ዝበልካዮ፣ ጸቕጢ ደም ኣሎ፣ ሽኮርያ ኣሎ፣ ናይ ኣእምሮ ጸገም ዘለዎም ሰብ ኣሎ፣ ሕማማት ኣሎ። እዚ ኩሉ ኣብኡ እዩ ዝኣቱ ማለት እዩ። ኣብቲ ዘይተመሓላለፍቲ ሕማማት። ለትፈናታ ጅንስ ለኢለዓዲ ሕማማት ሀላ። ደቅደም፣ ሱከሪ፣ መሻክል ዐቅል ለመስል ሀላ። እሊ ሕማማት ለራቅብ ፈርዕ ንዙም ብና። ክም ኩሉ ጅንስ ሕማማት ሄኒ መራቀበት ገብእ እግሉ። እግል መሰል ቲቢ ለሐማ አስክ ለሐየ እት መአሰሰት ዓፍየት እት ለአትቀባብል ልዳወ። እሎም ክም ከረ ደቅደም ወሱከሪ ለቦም ሄኒ ወርሕ ከእንደ መጽኦ ሓለቶም ታብዖ። ጎማት ወአድውየት እብለሃ ልትሀየቦም። ብዕድ ዝያድ 40 ሰነት ለዕምሩ ነፈር ተፍቲሽ ደቅደም ወስከሪ እንወደ እግሉ። እሊማ ክፋል ሽቅልና ለንዙም ቱ። ኣላቶም ወርሓዊ መጺኦም ይከታተሉ እዮም ማለት እዩ። ወርሓዊ መጺኦም ይዕቀኑ፣ ኩሉ እቲ ዘድልዮም፣ እቲ ዝወሃብ ምኽሪ ይወሃቦም፣ እቲ ዘድልዮም መድሃኒት ከኣ ብነጻ ኣገልግሎት ሒዞም ይኸዱ እዮም ማለት እዩ። እግል ስካን ናይ እላ ምዴርየት የምክን እግል ቲበሎ ለትሐዜ ምህምት ለትብሎ ዲብ መሻረከት ናይ ሸዐብ ልግባእ ወለ ዲብ ብዕድ እግል ተሓልፋ ለትሐዜ ርሳለት ህሌት ምን ገብእ አው ለኢተምተምናሁማ ሀላ ምን ገብእ እግል ቲበሎ ለትሐዜ ምን ብከ፧ እወ፣ ሕጂ እንታይ እዩ፣ መጀመርያ እቲ ህዝቢ እዚ ትካላት ጥዕና ናይቲ መንግስቲ ዘይኮነስ ናቱ ምዃኑ ክፈልጡ ክእሉ ኣለዎም። እዚ ትካል እዚ እሳቶም እዮም ዝጥቀሙሉ፣ ህዝቢ እዩ ዝጥቀመሉ። ናቱ ምዃኑ ፈሊጡ ኸዓ ክሕብሕቦ እዩ ዘሎ ማለት እዩ። ሰልፍ ኩሉ እሊ መአሰሳት ሕኩመት ምልኩ ክምሰልቱ ሸዐብ እግል ለአምር ወለነቅሳ እግል ለአትምም ወጅብ። እግል መሰል እላ መአሰሰት ሰነት 1974፣ 75 ለትበኔት ወአትሳናይ ለትሐዘ መአሰሰት ሕክምና ተ። ሰበት እሊ ለሸዐብ እት ጠወሮታ እዴሁ እግል ለሓብር ወምልክየቱ ክምሰልታ እንደ አመረ እግል ልትነፈዕ እባ ለአስትህል። ሕክምና እንደ በኔካ ወሐካይም እንደ ከሬካ መትነፈዓይ ሐቆ አለቡ ብላሽ ቱ። እብ ሕክምና ለልትሀየብ ጎማት ወምክር እት መዓል እግል ለአውዕሎ ቦም። እምበል እሊማ፣ እት ረይም አካናት ለሀላ ንቃጥ ሕክምና ውዛረት ሐሰብ ቅድረታ አድውየት ወአላት ተሀይቦም ህሌት። ሸዐብ ሄኒ ምስሎም እግል ልትዓወን ወጅብ እብል። ክጥቀመሉ ምዃኑ ፈሊጡ ክጥቀመሉ ከም ዘለዎ፣ እቲ ብትካላት ጥዕና ዝመሓላለፍ ሓበሬታ ኩሉ ከኣ እዚ ክተግብሮ ክኽእል ኣለዎ። ጎስጓስ ኣብ ነካይደሉ ብዙሕ ዓይነት ጎስጓሳት እዩ ዝካየድ ናይ ጥዕና። ስለዚ እቲ ሰብ ኣድህቦ ሂቡ ከኣ ነቲ ዝወሃብ ጎስጓስ ኣብ ተግባር ክውዕሎ ከኣ ሓደ ጽቡቕ ነገር እዩ ይብል ማለት እዩ። ታና እብ ጀሀቼ ዲብላ እትሙም ህሌኮ። አሰይድ መሓሪ ቃልኣብ፣ መስኡል መአሰሳት ዓፍየት ዲብ ሙዴርየት ፎሮ፣ እላ መቃበለት እላ ሰበት ወዴካ ምስልና ግነ ሐምደካ እንፈቱ። ወእንሻላህ ከማን ዲብ መስተቅበል ክእና ለመስል መቃበላት ግኔደ ወተረትና ግንውደ እንስአ ወሽኩረን እግል ኒበለካ እንቀድር። ሓይሳም መተቅብለትና ምስል አሰይድ መሓሪ ቃልኣብ ለወዴናሁ መቃበለት እንሰር እትማም ህሌና። ዲባ መጽእ ናይ እሊ በርናምጅና ጽበጥ፣ ብዕድ ጽበጠ አስክ መጽአኩም፣ ደሐን ወሰላመት እግል ክልና ወመታብዐትኩም ነሐምድ።